Tun tprcham saraan Kchiir Laaika va Nowlan Knowl maa 18. Paubul le: Thimpu rek tum. Malam 1. Ungta nowlan thimpu rek tidit ta chati ktai thungki Livai mii rek ka mtum in ka am pme. Mata Israel nau rek ki dophak in paam arau ava mmaan va dophak chaak in pme. Aulei Mukpu angki kaka thlai don mmaan ni ksa slam ra. Malam 2. Mmaan ni mu mnau rek tu arau kpha tri roni me mleija mma paurel dok dil troji mmaan arau ava Mukpu. Malam 3. Ungu thimpu rek dophak chaak ranga hava le mii dopik chaak thlai don rek thungki sil don kelram don thimpu hin mlung om mabing ungu mapoi dopik raan. Malam 4. Ungta cha som thungki rukriver ki mthei rikrau olive ungu don kha rek thungki rukriver ki mdapluk ava thimpu rek tumra. Malam 5. Mleija chati mkheng thungki mma ava Mukpu rinpu ngi ksolda mma ungu krvang ra mma suru thungki pselpa ava ngi ktuk nai lit ma Mukpu angi rip don le dol klau ra. Malam 6. Ungta Israel nau mkheng thungki khupaam rek thuk am Livai khumi chati Mukpu doksol ra mun thungva mma ngi mthlen numna mapha thu kleng cha krora. Malam 7. Mukpu angi kdet lit ma rip da dol klau ksa Livai mii mrson rek lulu ngi mma rukva Mukpu rinpu mii ngi dol klau sa krora. Malam 8. Thimpu mrson rek dophak sa tu kintrim sap pi mtum kpha sra ungu ava hantun ni mphungka in mii thungki arau man kpha sra. Paubul. Klok mii rek nong tlot kupsul pau kham. Malam 9. Ungta Mukpu rinpu dopik chaak ra paam thu naan ni athlun in pha thungva chodu ngi paam thu kpal ngi kpal jap klok chati mii rek dotlot lu kutubor nong adotlot in roni me. Malam 10. Naan thung thangva chanu chapa tlaji don da kupka roni me. Naan thungi kumi khat le ngi klak su khutpiak su mthe kpam mik kupsum nong tlo. Malam 11. Tnga na nong tlo da mii kukser kdi le kring arla ki pau prdai kupsum nong kla su da kdi rau kla tu pau ksam hava nong tlo mii rek dil ada troi in roni me. Malam 12. Mleija hava in nong tlo Mukpu dopder kubur nong ungu naan ni mmaan ni antalu dopder kurhui nong dotlot lei ini Mukpu rinpu ngi naan amai trum ini dorei punthom pthilam. Malam 13. Naan na kbi ktak ki Mukpu rinpu angi amran. Paubul. Khulpu khat mdosi nara paurel. Malam 14. Mukpu mleija naan dorei pthir ra klok chati rek dil tha kthuk rangi ktha sut proi da k'am mii rek jesang lam. Pdainu naan ni avalu nong atlot sak in bi, naan Mukpu rinpu ngi kthit na don le arot pik in ni me. Malam 15. Pdainu naan tumva naan amii rek thuni Mukpu rinpu ngi nei klulu rinpu khulpu khat aksi piik chrang en mma pau the lam chi aptroi san. Malam 16. Ungu Horeb thungi kunpun kurtul nit thu naan ni Mukpu rinpu hanto bin psuk in tinu aduthe psuk in nei Mukpu rinpu krol arya kurnol mani mata mei ktrung dei kurnol mani ava kma don le diau tlok nik di. Malam 17. Ungbe Mukpu ngi kihin theda, mmaan pau them khenga kinrit kat pi dida. Malam 18. Mmaan thungi nang alulu khulpu khat nei pthu piik lam nik di ungu mma ner thu nei kpau na rek dal piik nik don le ungta nei kpau ptrum dil troi mma ngi mhin thani pau ksam piik lam ra. Malam 19. Ungta nei kmi ngi mma dothe pau na rek ning kuplung ning kup ui kma mii rek ka nei kdak kat ti mral pinik di. Malam 20. Pdainu nei kdo sima khulpu rek ki nei kpau na rek ksam da tlot tlo da mata klok rinpu rek mii ngi mapriam bi antalu klo khulpua nei eyau nik di. Malam 21. Mukpu dothe ma pau ava tak heppi nen va zir dei nikanda kidingi naan ni kbin kro in pti. Malam 22. Khulpu khati Mukpu mii ngi pau dat yosova mpau the dat mkur thum ma mma mata kinrit mkur thut ma bi mpau na rek ava Mukpu hin ki ni me khulpu ava ngi mpoi bin ni purdun susu da ndoti aulei mma ava naan ni tris man. Hava lim avang tuni ki Nowlan Knowl maa 18 te prcham min atua hava Kchiir Laaika te prcham kriya sa khim khen pan kum Jisu sutra na ki pisan sa Jisu ming. Amen.